Ben, ara i a plus ren, perque ara n'ai plus, ai la retreta, ara ai just una trentena de bèstias, mès avant n'aviu 300 de maires. E n'ai 250 anhèus, quauquaren coma aquò, non? Aviu un batèl coma aquò de 500, de 5 a 600 bèstias. Voilà. Encara, e après la montanha, la gardau pas qu'en aquesta sason, gardau en montanha damont, au Loguer d'Ilonsa, damont sus la montanha. E alors s'associaviam, perque n'aviam, n'i aviá 2 o 300 dins los escabòts, mas i aviam plusieurs tipes associats, enfin, encara gardaiam un pauc cadun. E sabi que... E quora avètz començat de gardar? Pò, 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 sí. A l'atge de 5 ans. E après, a 14 ans, avèm començat a gardar montanha. Passar l'estiu en montanha, eh? A l'atge de 14 ans. E aquò li passaiam, pi. Mas alora se remplaçaiam, estaiam una setmana d'un, una setmana l'autre. I aviá ieu e un fraire, gardava un pauc el, gardava un pauc ieu. Après, i aviá d'autres associats que mesclavan un autre. Gardavan una setmana cadun, gardavan una setmana un, una setmana l'autre. Encara, passaiam lo temps coma aquò l'estiu, là. E après, segaiam lo fen, eh. Mé la fau, mé lo dalh, eh. Ah, coma se passava aquò? Oh, ben, aquò si passava que èra un dròlle, aquò lo chaliu far jugar lo dalh, eh. Ah, malerós. E alora, chaliu enchapar lo dalh, après lo chaliu far secar lo fen, lo virar, e pi après, le veri una iang, le metiam dins de filets en còrda, e lo portaiam a la granja. Oh, paure Dieu, una vida de can, una vida malerosa, là. Èra tot de prats naturèls, aquò? Aquò, tot naturèl, aquò, tot naturèl, aquò, èra tot de naturèl. Aquò èra coma l'èrba, coma i aviá aquò d'aquí. Èra de prats, aquò, o de blat, i aviá de blat a l'epòca, i aviá de blat, de temps. Aicí n'i aviá de blat? Oh, de bon Dieu, aquò èra plen de blat, aquò d'aquí, un tòc de blat, aquò d'aquí, que de blat, que de blat, que de blat. Mas faiam mé lo dalh, faiam las ribas, sai, las ribas, aquò, e alora ramassaiam lo fen, e après se meissonaiam lo blat. Òp, avèm fach una vida, paure, èra pas una vida qu'avèm fach, una vida de galerian. E qui es qu'enchapava lo dalh? Ah, ben, aquò èra mon paire qu'enchapava lo dalh, perque nautres èram pus joves, forçaiam un pauc mai, mé las fòrças, mé la fòrça aviam. E el enchapava los dalhs. E lo chaliu faire sovent, aquò? Ah, aquò! E de còps que i a, aquò, i a un pia de pèiras, o quin Dieu, aquò qu'èra la Marie. Perque i a de pèiras, aquò, quand li passava lo dalh sus, ben, òp, te levava lo fil, eh. Aquò li dona mé l'enchapaire, mé lo martèl, aminçava lo dalh, la fau, coma dian, la... Lo dalh, oui. Oui. Lo dalh, enfin, e alora, aquò, e après, aquò, mon paire l'enchapava, perque èra un pauc pus, sabiá mièlhs faire, sabiá mièlhs enchapar, sabiá mièlhs picar. Après, se siam tots meses a picar un pauc. E pi un bèl jorn avèm tot abandonat. Allez, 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 allez. Avèm començat a si crompar un pauc de fen en Provença, per aquí n'avèm un bas. Après, avèm liquidat que degun ne'n sèja plus, ne'n sèja plus là. Aquí degun ne'n sèja plus de fen. Lo martèl èra lo martèl, e lo cap li pica sus, ben, lo martèl, e pi après aviá una cava sota espèci que metiá lo dalh aquí sus coma aquò, e alora après, emé lo martèl, pif, paf, e l'aminçaves, lo faiás venir fin, e aquò, aquel fil, aquela filièra èra usau, lo repicavan mai, lo de cossí ne se i amagar 2, 3 oras, e pi èra mai recomençar, èra mai recomençar. Ah. Entretemps, la molavan un pauc? Oh, per Dieu, a cada 5 minutas la molaiam. O pas 5 minutas, cada quora faiam un endalhau coma d'aquí aval, ve. Au bòrd de la rota, de la pista aquí. E pi la molaiam mai. E pi recomençaiam mai. E lo de cossí, calaiam, calaiam coma aquò. E pi après remontaiam, alora faiam l'endalhau doble. E lo mandaiam un còp coma aquò. E après de damunt lo repiaiam, repiaiam mai e faiam un endalhau doble, coma diam. Èra doble, èra una cava, voilà. Sèm qu'i a que te dona plan, perque quora missonava que amb aquò, que los qu'avián la grilha. Nautres, ieu missonaiam en bas, nautres missonaiam a la man. Ma n'i a que missonavan amb aquel dai coma aquò, ma alora anavan plan per pas tròp chastonar lo blat, e pi se ja lo que ieu missonava lo dematin, me l'umidità. Mes, se calava lo gran, calava tot per tèrra, perque lo sucava que la man, lo blat lo ramassaiam amb la man e pi lo metiam en jarba. E pi après tachiam la jarba, pi faiam i jarbairons, oh, por de Diu. Oh, de Diu. Se missonava pulèu amb la volama? Ah, oui, oui, la volama, èra un pichin dalh aquí, sabes çò qu'es una volama, ves coma es facha una volama? E hòp, e na, me'n daiam la punhau. Coma aquò. Mès aquò, si èra tot de blat, d'ont anavan manjar las fiòs? Ah, ma, ah, ben, li fiòs li faiam passar a costat, a costat dei blats, autorn dei blats. Mès, oh, ma i aviam de plaça, aviam de plaça, i aviá una montanha aquí dintre, èra vasta, tot aquí en travèrs dau vilatge, ilà. Èra de sota lo vilatge, èra tot, i aviá, sai pas quantas de tarras aquí n'Ilonsa, la comuna. Ma aquò fa un monde, fa ieu. En quò i aviá de blat, i aviá de fen, i aviá d'erbatge, per fiòs, tota la nau. Èra pas una proprietat privau, aquí? L'autor, quora aviam, faiam manjar lo reviste, lo garatge, faiam manjar lo, e ben, manjavan de pertot. E pui après, quora aviam semenat lo blat, remetiam mai aver lei fiòs òrs dei blats, capisses? Perque de cossí ne'n semenaiam un, se ne'n semenaiam d'autes. Aviam de plaça, aviam de plaça, oh, por de Diu. Aquò sèm qu'anam plan un pauc mot denant, per lei fiòs, aquò d'aquí es. Aquò e lo cadet, ningun lo cadet d'aquò. Aquò dins lo temps n'aviam totjorn un, perque quora menaiam lo ranièr ai camions, davant la Bonheta n'aviam. Alora n'aviam un coma aquò, e nos menava lo ranièr. Ma que lo retornaiam, lo vendiam pas, aquel de moton. Aquel reveniá mai de la voitura. A l'ocasion, oh, putain, aquel mi sègue coma aquò, un pauc de maís, aquel, lo meni dont vòlo, eh. Lo fau montar dins la voitura, ieu e li. Eh, da, m'as fach pura, n'i a pas 50 coma aquò, eh, n'i a un que lo fabrica, es tot, però los autres que fan lo trabalh, eh. E coma va, qu'es coma aquò, a patetar o? Ah, non, non, non. La butiam, coma èra polit, gaire miralha e tot, eh. I avèm donat un pauc de papichi, i avèm donat un pauc de, e es devengut coma aquò. Ara, es una cava qu'a 14, 15, aurà 16 meses, aquel moton. Pas mai. Ora n'i a un aquí que ti pòt lo véser, a veire lo que es aquí, tè. Ves aquel d'aquí, ve, de nantel aquí, que es blanc e negre.